Topa kammal a kikum kihe thei tu a, cidamna hong pia, hong ompui Topa na minthanna nga tahen. Tuni sia ka son nop thu sia, Pathian sia ki itna hi, ci na, bulletin sung ka at bang ma in a, Pathian sia ki itna hi na thu taw kisai na, a taw kilawm, Ama zong na, Pathian na hong itna i ci ciang, ei zong na i taw kisam, a hi ne te taw kisai na, kikup tu na ka dei a, tuni Lai Thiangtho sim natu, bulletin sung om bang ma in a, Johan Masa lian 4, a no 8 sia bulphu hi man na, Johan Masa lian 4 na sia i sim masa tu a, tasia kei bek na sim leng, le thin sung na seam pa cian na, na seam ngawl thong ti ciang na hong zui tavun a. Kei hong sim tong ciang hong zui le tu maw. 8 na bek sim ngawl tawng, 7 pan na 10 na dong i sim tu maw. Ciang kei hong sim tu a hong zui tu maw. Ka it lawm te awng. Ka it lawm te awng. Eite khat le khat ki it tawng. Eite khat le khat ki it tawng. Banghangziam cile. Banghangziam cile. Ki itna in. Ki itna in. Pathian kung pan hong pai hi. Pathian kung pan hong pai hi. A it thei sia in. A it thei sia in. Pathian ta hi a. Pathian ta hi a. Pathian he hi. Pathian he hi. A it thei ngawl peuma in. A it thei ngawl peuma in. Pathian he bua hi. Pathian he bua hi. Banghangziam cile. Banghangziam cile. Pathian in ki itna a hihi. Pathian in ki itna a hihi. Banghangziam cile. Banghangziam cile. Pathian in ki itna a hihi. Pathian in ki itna a hihi. Taciang Ama tungtawn in. Taciang Ama tungtawn in. Nuntakna i nga thei natu. Nuntakna i nga thei natu. Khat bek a nei a Tapa sia. Khat bek a nei a Tapa sia. Leitung ah hong paisak na taw. Leitung ah hong paisak na taw. Pathian in eite hong itna hong lak hi. Pathian in eite hong itna hong lak hi. Ki itna i ci sia hisia a hihi. Ki itna i ci sia hisia a hihi. Eite in Pathian it phot i hi bua. Eite in Pathian it phot i hi bua. Pathian in eite hong it man. I mawna a mai thei natu in a Tapa hong paisak hi. First Corinth 13 na sia in ta a ki zaw tu ki sim na ki sim zo hi, ci na simsa tu tawng hi. A khakbel na Mate lian 22. A no 37 le 39 na. 37 pan na 39 dong i sim suak tu ma. Jesus in. Jesus in. Na Topa Pathian sia. Na Topa Pathian sia. Na thin theampo. Na thin theampo. Na tha theampo. Na tha theampo. Le na ngaisutna theampo taw it in. Le na ngaisutna theampo taw it in. Hisia in a lianbel le a thupibel thupiak a hihi. A nina thupiak a thupibel sia tasia taw ma in kibang hi. Nangma le nangma na ki it bang in midang te zong na it in. I sim Lai Thiangtho, Topa kammal te, Topa na khat sim tu na a thak nong zasak tahen. Amen. Ki itna ci ciang na, tuni son nop thu bulpi sia Pathian sia ki itna hi. Topa Pathian na leitung mihing te hong itna thu, bulpi na i son nop na hi. Hi na hang na ki itna i ci ciang na mihing te na i zak dan, i tel dan, ki itna i ci kammal sia, po den na cit, cit den cit ci na maw. Ciang na i ki itna ci na, ki itna sia a thu na khen thei leng, nam thum nam li bang na kikhen thei na, tasia sung pan na nu le pa ki itna. Leitung pian cil pa kipan na Pathian na Adam vawt na sa hi hang Adam ama nguak om tu kilawm ngawl hi. Numei vawt kul hi ci na, numei tel mu sung pan na vawtsak. Esia i vawt Eve kici na. Numei theampo i nu. Adam sia pasal theampo i pa, ci na kiciamte. Tasia ta nu le pa ki itna sia leitung ah a bo ngei ngawl na, Pathian zong na a om tawntung tu ma in a, asia hi man na. Bek domngawl na, leitung ah nu le pa piang a, bang po piang a, bang po pan na, Ama ngaizai tu, Ama naseam tu na a deina, mihing na nu le pa ki itna sia. Om hamtang hi. Tasia na, i sung ah om, nupi pasal theampo zong na, nu le pa ki itna a khom a tep zo, a he zo hi ve zong ki hi. Ahihang khatveivei nu le pa pumkhat zong ki hi hi napi, ki thu zak ki thei ngawl hi zong. La ciang thong hi bang, ta te i nuntak tu haksa hi zong. Tu ni dong ciang mai na, ki itna thu, nu le pa, bangkua sung ki itna thu sia pawlpi tam peng ma tendan ki pia tawntung na. Khatvei lai na, tu tuang mai na, tendan piak na khat om na. A pasal sia tendan ka, a zi sia ka ngawl hi tu hi ve. Tua ciang tasia sung ah tendan sayapa na bang hil ziam ci le, na zi te u dong sia, hong it khi ci tawntung le uh te pha hi ci le. Ei Zo te sia, i kiten ma khatvei kong it ci a, sen pi ki te a lo na le kong it ci ngei ngawl tawntung tu ki zang te ngawl te po hi maw. Tasia na ama zong sayapa i thuhil na bang a cia ciang a zi mun ah kong it hi ci hi. Hi na thet ciang, hong mai ma mai ci hi tuak hi. Tua le a zi na bang ci ziam ci le, phing phing ni ci hi. Hi na, it khi ci tawntung tu hi na, khatvei po ki ci ciang a lamdang khat suak hi maw. Ahihang hi thei le i ki itna ki lak tawntung tu kisam. Ki itna ci khawng sia maw, i mai puak zong kicil hi. Nu le pa khawng kha i mai puak a man ba piak le i ki itna tom. Lik ko i zong pan le kisam hi ei ve. I ki itna sia i mai puak pan hong kicil na. Ki itna i nei le i nei ngawl i mai puak pan kipan hi zong, i ngam dan na hi zong. Hong it khi, hong mai khi, i zuzu liang bua zong, i itna i lak kul hi. Maitui liang zong, tasia ki itna khat mai maw. Ngum ngeu o ki ta, kong it, hong mai ma mai ci ngum ngeu o om nop suak thei tawn maw le maw. Hi ta na maitui zong kipaupui dan khawng te zong, ci ciang tu hi na, nu le pa ki itna sia thupi hi. Ciang na, ta te itna, ta te zong, tu te zong itna. Ta nei ngawl lai te na ta te itna sia a cingtak ke ngawl tha. Ahihang ta te nei sa te na ta te itna, i kep dan, i au dan ki he po mai ne. Tu laitak mong i sung ah a nau lo nei pawlkhat ki om hi le maw. Kham te zong, Nang Pu te zong, hi Thong No te zong, ci bang te na, no tu nau nei, piang nei ciang na ta te it na dan sia, ko sang, ko i kong mu dan, pawlkhat hong kong mu dan bang hi le, i lei na, lei thao tung mong lau hi le. I lei ciang dom lei na hi le. Bang hi le nge tang sia na bang ci tu hi? Amate pil pil dan maw, khangto thei ngawl ci bang kong mu maw. Hi ta na ta te itna, i ta ta tu ma. La ciang dau sung ngau ma bang na ci ziam ci le, pa te na a ta te a thum a dei a nget ciang na, a nei ngawl a ngai piak nuam a hi le, ci bang mai na ki piak nuam hi le. Hi ta na ta te itna, kei bang tetti khan na son le. Tu ka ta te, tu te tu ni nei kai le, ta ta pa na tu te i peuma sia na i lei lam ci tu hi ziam maw. Bang ye, ei, thiam thiam ci tu ye thoi, bang ye, ei kam bang ye ki mai na maw, patang ki mai na. Lei sak ni, nisim nisim lei sak ni. Ahihang ta ba, a lei sak te sia, ta ya, ta pu, ta ngawl ciang a lei sak te hangsan a, a mai cim ne tua, lam lak lei ngawl, ta bang khawng maw. Hi ta na kei mun ah ka ci na, ka bangkua sung kei ciang, i lei sak sia zong i ki itna tu, a tai ta ciang khang le, a ki long bang le, a kisam teng i piak zawk tu sia thupi na, ki itna zong sia i thiam tu, ci ciang i it tu, a nuntak na sung i hil tu, i ta tu bek domngawl in a min khat a bat na tu hi zong, ni khat ni ciang na i u i nau sung ah, i minam sung zong ah lampui pha khat a hi na tu hi zong, ta te hi thei tu sia thupi mama hi, ci sia sia, ta te itna, ta te sai na ka son nuam hi. Tua zawk ciang na ngual tam ki itna, lawm le ngual ki itna, ci bang khawng hi zong, ciang pawlpi sung u le nau ki itna, meal heak sung u le nau ki itna ci khawng te zong sia nam khat na khen hi leang, tasia zong ki itna ma hi. Hi ta na Lai Thiangtho sim te en na hi leang, a mu thei a u a nau a it bua hi le, Pathian a koibang in it tu ma hi, ci zong ci den. Tu ni i mu thei i u i nau, i pawlpi mi, i lawm i ngual, innpam innveang te i it bale, Pathian i ta pi a hi na tu ziam? Tasia zong ngaisut ma tu khat hi. Hi na, tasia man na ki itna ci khawng, u le nau ki itna, meal heak ki itna ci khawng te zong a kitak a kim tu haksa peuma. Bangkua sung khawng hi zong, u le nau sung khawng hi zong en na hi leang, Pathian he dei sang na wei ci, Pathian he so na wei ci, tia maw ke haksatna tam ma phul thak kha hi. Haksatna tatuam khawng i phul thak, i zot, i ngim nga bua zong tam ma hi. Tabang cia zong i suapui lai pe khawng te zong na, i ki itna sia khatvei ki khiam tha thei bu na. Unau ni la tum pa te dong na khan, unau khat le ni a nei dong a lamdang ko ki it zo, a nei ngawl zaw ki ni, unau nam tha bang na hi. Tuabang a kiitna sia, unau it tu ci napi, i u i nau it sang eima vive, i u sang tawntung a eima mama kipe tha i bang na hi. Ci te dong sia, kidok tu, kidok tu. Eima le eima kisik tu. Hun tam dong ma mu khai le. Tasia i mu na bang, eite adang thu lai ka sangka lai. Ngaknu khat nu, tangval khat lai ka, ci a maw. Paupui ci bang khai. Kipaupui sia, ngaknu sia in a lawm, a kipaupui na te ngaknu sia in a lawmnu, a lawmte khat nu son khi. Wei te sia pa na ke la, ko sia I love me hong ci he, hoi ci ve ci, hong ci he, hoi ve ci. Khat vei sia I love me va tang tawntung a. I love you mama pia thiang dong a, I love me hi tawntung. Hi ta na eima le eima mama self sia thuna khat le thu in a, hong hilh ngei zo kha sa kong ci le. Nga sa theampo sung pan a limva bel sia selfish sia, ci. Eima le eima i hi ki tha, va tang eima le eima kithupisak va tang tawntung thiang sia, lim ngawl himo, I love me suak tawntung hi. Nabang ma ciang a nimo, i taak in a i kiitna sia thuk taak lai nuam tu. Bang ziam i ci le maw tu. I unau tung, i nu i pa tung, i suapui tung hizong, i lawm i ngual tung hizong, itna sia hauza le ngual i hawm thei tu, i peak thei tu. Tasia sia thupi mama hi, ci sia ka son nuam hi. Tasia in a, a khatbel le thupi bel kiitna sia sia bang ci, Pathian hong itna hi in a. Pathian hong itna zin tong sia sia bang ziam ci le, inta i sim Mate lian 22:37 na sim bangma in a, na Topa Pathian sia na thin theampo, na tha theampo it vun. Johan Masa lian 4 no 10 na. Eite in Pathian it phot i hi bua, Pathian in eite hong it man in i mawna a mai thei natu in a Tapa hong paisak hi, ci. Pathian hong itna sia sia ama atu, ama meet natu, ama phat natu, mal khat zong pang ngawl in a, ei mihingte nuntak tawntungna i nga thei natu le leitung a nuntak i na nuntak sung ah i neak i dawn tu hizong bang theampo, bang i theampo tavuan hong laksak tu in a, khat bek a nei a Tapa hong paisakna sia sia hong itna hi, ci. Tuabang ciang a mi ngei i ciang a, a hau za hiat, a pil za hiat, maitang nei za hiat ting cen hoi. Ngual i nial lam za hiat, mi ngong tang a, mi cimaw, mi ngim nga, tate. Tuabang Pathian hong itna, a Tapa khat bek, tate atu in a a Tapa khat bek a nei hong pia hi ci sia sia, ciapte tawntung tu in a ka dei hi. Tua in a, Pathian hong itna sia agape love, Mangte agape love hi in a, ciangtan om ngawl, limitless. Ciangtan om ngawl itna om hi, ci sia tuni in a thak in a i phawk tu in a ka dei hi. Korin Masa lian 13, no 4 pan 7 dong inta i simsa hi. Kiitna a nei i nei ahile, kiitna nei sia in a bang nei tu hi ziam ci le, thinuaina nei tu, ki-enna nei ngawl tu, kisuangtak ngawl, ci sia. Kisuangtak ngawl ci sia tu lai i Sizang kam sia kisuangtak ngawl, ci sia eima Tedim kam kisuangtak, kithasu ngawl sia kila tha. Kisuangtak ngawl ci tha ngual tung ah kisuangtak liuliu ngawl. Kei tabang ki hi ci a, kiphatsakpui ngawl nam hi ne. Adang kiphatsak ngawlna ci na tuam khat om a, tua kibang tha ngawl ahi man kiphatsak ngawl natu le philphi ngawl tu, hi vak phulong ngawl tu, ngual taw kipawl thei tu, kilem thei tu, kithutun thei tu, duhop ngawl tu, thintom ngawl tu, ngual mawna ciamte ngawl tu. Ngual mawna ciamte ngawl tu bang sia thupi peuma. Ngual mawna, ngual kampau khawng i thinsung ah a tang peang hile a kiciamte hi nge. Mangil tu, ol mawk ngawl tu. Tasia ciang a Topa Jesu in a thungetna hong hil Mate lian 6 a no 8 pan na simsuk vi la. Ngual mawna na maisak bua hile, note mawna kimaisak ngawl tu hi, a no 14, 15 na sia simsuk vi. Tasia ta na, ngual mawna ciamte peuma ngawl, ngual in hong paukhial tha khawng ama a vei om phial le zong tuate i mangil thei, ciamte ngawl. Ngilo thu ah lungdam ngawl in a, ci, a kuana, sawmna thinkiam ngawl tu a, lam-etna le thinsauna sung ah kip tawntung tu hi, ci. Thinkiam ngei ngawl tu a, kiitna i nei ahile thinkiam ngei ngawl tu a, upna, lam-etna le thinsauna sung ah kip tawntung tu hi, ci. Tasia kiitna, First Corinthians sung pan a i mu thei hi, tua hi dan na tasia taw zong a i ki-etkak kik tu in a ka dei hi. Tasia hi in a, inta ka ci bangma Pathian hong itna. Kato na hi lam, pai te pai kik na hi lam. Pathian hong itna sia limitless. Bangma ama atu lam-etna om ngawl, hong kipeakna, a nuntakna hong peakna. A tatak ci leng, Pathian in ama mama, leitung ah Pathian a hi taw hong tuak thei ngawl a hi ciang a, mihing bang a Tapa a hi taw leitung hong tuaksuk a, hong pai na sia, leitung bup ah a lianbel ki itna hi ci sia sia i phawk tu hi. Tua ahi man in amate sung ah, Topa Pathian sia na thin theampo, na tha theampo le na ngaisutna theampo taw it in ci. Nangma le nangma na ki it bang in midang te zong na it in ci in na son hi. Te sia sia Pathian Topa Jesus kammal hi. Tua ahi man in Johan 15:3 na ah, a lawmte atu in nuntakna a pia pa sang in a lianzaw ki itna a nei kuama om ngawl hi ci. Johan sung ah a lawmte atu in nuntakna a pia, ngual dang atu in nuntakna a pia sia pa sang in a lianzaw ki itna a nei khat om ngawl hi ci. Tua hi le tu ni mihing te Pathian in hi za ta hong it sia it tham man hi ziam? It tham man a hong it hi ziam ci in i ngaisun ciang in, mihing te Pathian in it tham man khat bek om ngawl hi maw. Mi maw hi in, mi khial hi in, mihing khat mama zong Pathian maipha nga thei tu om ngawl hi ci in Lai Thiangtho sung ah ci hi. A hi te zong en in hi leng, Lai Thiangtho sung i et ciang in kum 3 sung, Topa Jesus a pian pan kipan, kum 12 patang hun le kum 18 a pa lettama a hu hun om hi in, tua zawk ciang in kum 30 pan in kum 3 sung a Pa na seam in om laitak, te hua te sia hun sung i et ciang in, a sep na te ah meingong tanga khong te hi zong, tua hi bale doai vei khong te hi zong, tua hi bale kuama a hu tu a uk tu a om ngawl te, cidamna dei a a kibawl zo ngawl te a damsak na te i et ciang in, a it tham man ngawl, mihing bangma lamet tu om ngawl mihing te a it Pathian a hi na te i mu thei hi. Tua ahi man in Mang lai kammal khat mang in ci ciang in, unlovable, lovable. It tham man ngawl te a it Pathian hi ci. Ei mihing te in a it tham man ci hi le lamet nei te hi. Te teng ki it hi. Matthai 5:46 khong bang in ci ziam ci. No hong it te bek na it uh le, Pathian bang thaman hong pia tu? Siadong te hong mon dong tua bangma hi. I ki itna sia khat hong it khat i thuk tu sia haksa ngawl hi. A itna hong lak, letsong khat hong pia sia i thuk tu sia haksa ngawl hi. Haksat na i thuak laitak hong hu khat it tu sia haksa ngawl hi. Ahihang ei bangma phattuamna hong pia ngawl, ci mai Yangon khong ah om khai ve, ko om na bang sia MBC sung hi ta in, mittaw te pai thei te ve. Hong pai thei te khat vei pai lang pai kik hi lo. Hong pai tawntung hi lo. Carol singing ciang bang mittaw te pai te, Christmas la khong thiam na thiam, thiam na thiam, thiam mama ngawl. Gospel la hong sa tawntung hi le. It tham man ziam ci leng, it tham man zet ngawl hi. Ahihang Pathian itna taw hi sia. Matthai 25 sung Pathian Topa Jesus sia hi mittaw bang hong pai hi, thong ah, puan le ti ngawl ti le ci dong i ngaisut tu kul hi maw. Te sia hi ciang a hi te a, a 200, a 300 ci bang ki pia. Hi ta in ci lam na bang ziam ci. Ei hong it te bek i it le hi le, bangma itna taw ki it ci te, ki it hi ci. Thaman tua bangma om hi ci sia sia Matthai 5:46 sung pan in hong hil hi. Tua hi le Pathian in hi za ta hong it le, ei bangbang i thuk tu ziam? It takpi na ziam? Ci mi kon sa kei ka tung hong theng hi ve. Nung nipi ni kipan hong theng. Ama hong it bang in keima ki bo, keima ka it takpi na ziam? Keima ka ki dok bangma tu ni no zong khat sim in na ki dong vun. Tu ni internet pan hi thu a ngai theampo zong amate le amate ki dong hen. Pathian in hong it tatak na te, ei te i mawna hang a Tapa hong piak na, hong itna te, agape love ei tung hong nei na te, it tham man ngawl hong itna te, tu ni kei bangbang thuk tu khi ziam, bangbang it kik tu khi ziam ci thu sia ki kup tu in ka dei hi. Israel mite Egypt ngam pan in Kanan ngam a zot pui tu ciang in, sal kum 400 bang om hi ciang in Topa Jesus in, hi te a ngam ah cia pui kik tong hi, keima ku tai in cia pui tong hi ci in, natna nam in Pharaoh kumpi pa kung pan in, nam kua bang maw, a san zawk ciang in pai pui. A pai pui zawk ciang in, senneal ngam sung a tonpui in, kum 40 sung a pai laitak in, Israel mite na, Pathian in hun na, Egypt ngam sung sal pan suakta, Kanaan ngam ah paipui, a tonpui ngeingei laitak, ma mai na. Ti na tong, mual tung ah a kato laitak na, Moses kato laitak na, ngan no, amate kham le ngun teng la in a, khui milim vawt na bia hi. Tua ciang in amate, bang hang kei sia Egypt te sal sila hi na pan a suakta paipui a, tu Kanaan ngam zot pui a, bang hang hibang hi te ya. A thin na bo bo a, thu ngawl te, to kik te a le na, a thin na bo bo a. Ama sia na, Pathian sia na, thupi sak lo. Ngam dang sia ne lo, ngam dang sia te milim biakna, bia uh hi ci bang hong he na, tabang om ciang na Pathian sia lungkim ngawl hi man na, dan pia tawntung, ngim pia tawntung na. A khakbel ciang kisikkik a, kisikkik to ciang, mawmai na a nget to, a nget kik ciang na, Pathian na amate paipui kik, tonpui kik na, Kanaan ngam theng hi. Tua hi na, tuni dong ei zong Pathian sang a thupi sak, i sak zaw, lawm le ngual, tua hibale nei le lam, tua hibale inn le lo, tua hibale sum le pai, tua hibale ki mai na hi zong, a nuam te te i ngaisun te, a thupi zaw na i ngaisun ta. Zen bana yin. Tua sia Pathian in ei kam na kong thum te ya. A thupibel sia ama mama thupibel a i bel tu a dei hi. I thinsung theampo le i tha theampo le i ngaisutna theampo, i hatna theampo taw Pathian na ama i dang e hi ci sia tuni na, i zak sa sa, i heak sa sa, i ta lung na, ka son kik nop hi. Nung nipi ni pawlpi mi de leng na zong kinei tu. Hi man na, hong kikhawm zong tam cicim va, ci na kingaisun hi. A hi hang thu tatuam, la tatuam taw, dam ngawl na hang hong pai thei ngawl zong ki om, ciang mopuai taw kinai lei ta na mopuai hang pai thei ngawl zong om, ciang na mithi hong om la leng, mithi hang pai thei ngawl zong om, ciang na nipi ni nasep kuli man hong pai thei ngawl zong om hi ciang na, i kikhop hun sia, i kipat tu hun kipan thei ngawl na, Manet Kul ki nap jai ve. I thuil lu sia lu tu len na, a thin nuam dok ma het hi len. Manet Kul i nau chia sia, Manet Kul sia tam dong ma het mo. A hi hang a thi ni da, sa kai pu na, ni vei khong, in ta kha thi teng, thu tatuam, la tatuam hang ni vei khong hong mo chia. Ama praise and worship leader tu hi lai ta na, Manet Kul ki nau chia hi len. Te he chia sia lu tu li ya hong a ci kammal sia bang ziam. Kong pai masa lai ningkum sia na biakinn no ma te mihing tam nu hi ci. Tuni sia na biakinn lian mama te mihing tawm mama nu hi ci. Ta khu khu da lui ni wi chen ne hong ci. Tua sia ka thinsung tam ni tam ni. Ta khu khu da lui ni wi chen ne. Thu la tatuam om ta te le, i nial tu om bo. A hi hang ci lam na sia bang ziam ci le, Satan na i pawlpi hong dei, hong eng mama ta na, kikhop ngawl theina tu, thu la tatuam na, thu nam tatuam taw hong hi ciang na, i kikhop dong nau chia, kikhawm thei ngawl dong papi, i pawlpi sung ban papi thum le ni bang kikhop ngawl ciang sia, tawm be ma, ki piao ni pai. Hi na tua sia akua ma mawsiat na hi bua. Satan i nasep mong to ma. Satan a khuen i piang mong to. Pathian na ama bek it tu dei. Satan na ama i it ngawl theina tu, ama sang i pan ngawl theina tu na seam hi ta na. Mai lam sang a, in ta laisiangtho First Corinthians i sim bangma in a, thin kiam ngawl le na kho ling leng a i om tu sia Pathian deina hi tu hi, ci sia ka son nop hi. Bang phawk ziam ci le, in tai son Kanaan, Pathian in Moses lampui a, Moses kum 40 dektak Kanaan a tum dektak ciang na Joshua taw kilai hi. Joshua taw kilai na, Joshua na Jordan ngun kan zawk ciang na, koi sung sim masa ci le, Jericho khua sim masa hi. Kanaan ngam a thet thei na tu a, a ngal te a sim sak sia Pathian na a sim masak Jericho khua sia mihing zong tam mama, a ngal tha zong a hat mama hi ta na, hi kita hi he ne. A hi hang Pathian na, sim vun, zo tu nu hi, ci bangma na, Pathian sawl ma na sim ciang na zo hi. Hi ka son na. Tua lai sia Pathian na bang ci ziam ci le, Jericho sim un a bangma, Jericho na sim uh pan na la ngawl tu nu hi. A nei sa, a lam sa, ngun hi zong, kham hi zong la ngawl tu nu hi, Pathian kammal om hi. Ahihang Ai khua sim ciang a, Ai khua sia khua no khat hi le ta na, amate ei na thiam bo tu sim un a, mi zong khiam le la, sim tu, zo tha tu ci um mai. Zong Ai khua sim ka son la, Ai khua sia a sim ciang lel. Lel sia na, Ai khua ngalkap te na not mang sia sia, ama teng thi mo tai ciang, mihing 36 thi lo lai. Jericho sia a zo na, ol tak zo a, Pathian na zo pui ahi man mihing khat zong thi ngawl lai. Ai khua sia a zo zo ngawl bek do ngawl na, mihing 36 bang a thi ciang na, Joshua sia khongai pe ma se. Tin ta sia lo tu len kam bang na. Ta khu khu do loi ni wi, cen ne ci da boi. A kisam khat om ti. Bang thu om ziam? Banghang Ai khua zo bo hi, ci sia Joshua tung mi khun theng hi le. Mi khun a theng ciang a Joshua Pathian na hil, Pathian hil na bang in a sep ciang na, amate Israel te sung pan na, a minam sung pan na teal a, a minam zaw ciang na family line teal a, family line zaw ciang na Akhan family te teal a, Akhan sia tung tu hi mo. Ki pho thei ngawl, ki sel thei ngawl. Tasia ciang na Akhan na ban khan hi ne. Hi hi. Keima, Jericho i sim lai na kham le ngun te la tha khi hi. Tasia ka la sia sia ka puan buk sung ah leinuai ah phual khi. A phual na zong ciang mu in a, tua sum le pai, ngun le kham teng lai na, amate a innkuan ama beak hi ngawl na, a nei a lam, a vul a khawi theampo dong ki that lum na, ki hal na, bo mang hi ci ne ma Akhan teng. Tua zawk ciang na, Jericho sim kik ciang na zo hi. Jericho sim kik tu ciang zong, Pathian na a sim dan tu strategy hil lai. Koibang sim tu ni ziam, pawl khat pai uh na sim uh na, na sim zawk ciang na, na vekpi pai heak uh na, a nung ah pawl khat ki khe uh na, a ki khe teng na a nung pan na zui. Tua zaw ta sim na, zo tu ni ci bang na, Pathian kammal bang na a sim ciang na zo, zo khol pai, sia kam ciang zo khol pai, zo khol pai. Tasia na na ngaisun na. Jerusalem, sorry, Kanaan ngam a tum tu ciang na, a minam te Israel mite zo sawi na, a zo na sia sia Pathian kammal. Ai khua a lel na zong Pathian kammal a nuntak pui ngawl man hi a, a zo kik na zong Pathian kammal a ngai man hi, ci sia sia, Pathian kammal, Pathian son bang a sep man hi, ci sia sia i mu thei hi. Tua ahi ta na, tu ni, ei pawlpi khat i nei sia bang ki nei ziam? Ama ngam khangto natu ki nei. Ama ngam i tum thei natu. Mihing theampo ama ngam sung ah, vantung ngam sung ah, Pathian ngam sung ah i tum thei natu, ei in nasep tu bel tasia. Ahihang doai mangpa nasep sia bang ziam ci le, hi pawlpi sia pha bua he na, sia he na, kilem bua he na, tua zawk ciang na Pathian ngam khangto bua, khangto bua hen ci ngaisut na nei ahi man, a namnam in a nawngkai sang tuantuan tu hi, tua ahi man na, ta tasia i ma i ngo ta, i phaw tuan tung ta. Joshua, ta khu khu do loi ni bi, a ci bang hi ngawl na, tu ni na ei te zong khut ki len na, doai mangpa ngal do in a, sim in a, Pathian kammal na bang ci, Pathian ama nasem tu a kipatsa, pawlpi mi, pawlpi upate, khat sim na, Pathian in hong it na sia. Ama i thu ki tu bang em ci le, ama i ngam na lei a khangto thei tu a seam tu, a vawt tu in a hong teal te i hi man na, ama khua ni, ama i thu ngai ta, ama thu mang ta. Lai Siangtho sim ta, thu long ngen ta, ama i tha taw i do le doai mangpa i do bo. Tasia man na, Ai khua a zo na, a lel na zong Pathian thu a nit ngawl hang lel na, a zo na zong Pathian thu a nit kik ciang. Tua ahi man na ei na Pathian nam i zai sak zo, doai mangpa i zo na tu na, Pathian kung pan hong pai, Pathian tha taw i do, i sim tu kul tu hi, ci sia sia a san do mi, tua ahi man na tu ni na, pawlpi mi, u le nau, i tu na, a mai thia kawi na doai mangpa ngal i zo tu, Pathian kammal, Pathian i dei na, Pathian kammal bang na nungta in a, mai lam sang ah ei na kilem na taw na sem na, itun, khut ki len na, i sep pe tu na heaksak kong nei hi. Pi na tu lai, tu nai a, sia khat i te lim kam a thu hil na, tawm kong dam tu hi. A ngai zong om tha va te, ngai mo zong om tha va te. Pathian na taw nong piak sia, hong piak hi zong, a lien taw ni zong, a no taw ni zong, a mun phiat taw ni hi zong, eima san ta taw ni, vaipuak i zo tu sia Pathian dei hi na. A son na bang ci ziam ci le, khat vei lai na ci, nai khat om a, a nai sia sung ah a naseam sia bang teng om ziam ci le, nai letan sia bang ci, nai khut maw. Nai khut om hi ci. Ciang a minit khut om hi ci. Sekan khut om hi ci. Hi na te sia sung pan a nai khut sia sia sau bel ngawl, tom bel bo. Ciang a hia nai khut sia na thu son bel ma. Mi te na thu dong ciang a nai. Minit bangza sa ziam ci na dong hi, nai bangza sa ziam ci dong hi ci. Hi ta na nai sia na min nga thong hi a le. Aya, a naseam pi sia sia minit sia na, minit sia sang sekan sia son ma sia na. Sekan na tik, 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 ci a sep, a sep sa 60 vei sep ciang a minit 1 ci. Te minit zong na ta pa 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 sia, 60 vei a cin ciang, nai 1 sa hi ci. Aya, a min nga sia sia kua na nga ziam ci le, nai sia na nga hi ci. Nai bangza sa ziam ci ki dong hi ci. Sekan bangza sa ziam ci ki dong hi ci. Minit bangza sa ziam ci ki dong hi. Nai bangza sa ziam, nai sia na min nga thong hi. Aya, a min nga le nga mo sia thupi ngawl na, amate a seam khawm hi. Nai taw kisai a, sekan ko la, minit ko la, nai khut ko hi la na ma. Tasia ta na sekan na 60 vei a sa zawk ciang minit 1 ci. Minit na 60 vei a pei zawk ciang nai 1 ci hi ci. Tasia hi na te sia sia sekan le a minit khut te ni kikum ci le, thu kikum sia na, bang ba kikum ziam ci le, hi sia thong peuma ei a seam bel te ni, ei ma ni hi ciang a, ei thu peuma hong ki dong mo. Nai bebek thu ki thupi sak. Nai khut bek thu tung bebek ah thu ki son thong ni te. Bang law tu hi ziam ci kikum peuma hi. Kikum peuma sia khang te a ni thukim sia, bang law ko nuak tawng ci. Nuak tawng ci sia sia, sekan khut sia sia nuak sia kuai, kuai lim lem khong kha ziam maw, mi taw ziam maw. Te nuak ci. Ciang minit khut zong nuak sia na tawm kuai khong hi tu maw, nuak kuai hi ciang naseam thei nawn ngawl a, nai sia pai thei nawn ngawl. Sekan pai ngawl ciang minit pai ngawl. Minit pai ngawl ciang a nai pai ngawl. Te hi ciang ma, a nai pa sia na bang bang pai sun nung ci, hi sia thong peuma, ka nai sia na seam nawn ngawl, bangma hun hong lak thei nawn ngawl hi ciang, bangbang law leang pha tu ziam ci ngai sia ciang, bang sung ap hi ci le, nai sai ap, nai poi na ap hi ci. Nai poi na ap ciang, nai poi na pa na bang ci ziam ci, sekan tan sia sia kuai liang lom sia ciang, ki zang thei tu ziam, zang hen nawn bo, vawk lel leang ci, vawk pai ci. Ciang a, a dang khat lai sak. Ciang minit khut sia en lalau, ciang minit khut sia sia vawk liang zong law bo bo hi zong. Zang nuam leang zong ki thei, tawm kong pui na zang nuam le zong zang ki thei va. Te, tuai ta na, mun khat kiam, mun dang khat kiam na koi ci. Tasia te tua koi sia na, a minit khut sia lai ci. A sekan khut lai, a minit khut lai. Te ciang a nai sia le pat kik ci ma. Le pat kik ciang a nai sia, ama na sia a mi ciang a nai a sa za, bangza sa de, bangza theng de, ci sia sia ki mu hi ci ma. Hi sia a sonte ngat na sia, nai le sekan khut hi le mihing bo. Tu dong le u pui le lam bo hi. Ahi tazong, a hi thei tu khan, mi khat po na i sep thei na mun ah i sep tu hi napi, i vawt tu khan i vawt tu hi napi, i seam bua, i vawt bua hi le, ni khat ni ciang Pathian na, nang ki zang ni taw nang vawt ciang vawt nang vawt thei. Nang bangma man nei nawn ma te nang hong ci zong hong ci thei. Tasia za le tu ni tu lai tak ei pawlpi khat i nei a, pawlpi sung i om. Pawlpi khat sung ah Pathian thu sung i om thei sia bangza dang khan nei ziam. Topa na minthan na nga tahen. Mi sia hong it mama Topa na hong it hi. A tapa khat bek a nei pia bek sia ta hong it hi. Tasia hu a pawlpi ki nei a, pawlpi na ki seam, pawlpi khanton na tu na i sep laitak, zuai ngam pai ngam thiampo i zaw na ta sia, khut ki len na i sep hu a khat bek thu, ni bek thu tong so thei ngawl. Pawl khawm tu, ki it tu, ki huai tu. Pathian kammal om bang in i sep tu, i vawt tu, tasia na le, ei hat na, ei pil na, ei thiam na hi ngawl. Pathian na hong zo pui tu a, Pathian na ni khat ni ciang na, pawlpi lim ci le, Pathian ngam a khang sak pawlpi khat hong suak tu hi, ci sia sia ka up na le ka mu na hi man na, hong hawm thu tung ah Topa na i vekpi tung ah thupha hong pia tahen.